künyang hiba thapchila atsüchi mahkhang akünyang yu khüdu ro utsü chonungba hütsüta tsatsa jaku künyangre. Hila künyangre bu yonungba tsü ihsa lithro chünye dashi hütsüta nührü kuthsi müpü akang dangkhidangnang lüpchola hütsüta mission department threje chonü rocho nengdang künyangre ko yonyerbe. Ihsanü tingting kang ihsa Sangtam yuchola lithro nyürepo hütsüta lile. Hütsüpoki lithro adrongla müise dikehrü chotsü jünung minü mükohpo hütsüta liba lithro adrong lile. Ta ihsa lithrola chünye dashi yutsirüti anyicheh nührü amükap mübükunü ihsa mission department nü hütsüta missionary full time anyi sponsor thsayale. Ko adesü tsü chalage OTC la student sponsor thsayale. Adesü Nagaland Missionary Movement, NMM la partnership ihsa mission de choyale. Hütsü tumü adesü tsuzarü blind school la anüdorü school khüdula hütsüta ihsa tsuzarü khürü sponsor thsa ihsa lithronü hütsüta mission department la nguchinü yale. Ko hiba nguchiba hi ihrü ihsa mission department la ihrü münga lile. Ihrü thsacho sithsacho müdhecho tumüle. Ta hila ihsa müyurüti yutsirüti nührü anyicheh dirachonü nührünü mükap müpülongcho kunü hiri nguchi atümung tsü nguchiyacho ngunü hütsüta künyarenü. Jehovah Jireh. Ninglang lüshibong Tsingrang lüpcho apüm nünü müwajüre nünü chihire wajüso. Nü khyang tu anengse jüre nü he amüiba wa Tsingrangba. Nü amüi amüsa yulanü thranü licho kyo yocho kyo. Nü Tsingrangba nührü thricho ihrü külüpcho. Ko nü Tsingrangba nü jüba hiba sa chichinü ihrü lisohre amüiba wa Tsingrangba. Abüdongba wajüso nyümong khüdu nünü jüba hiba nü sa hi khümide. Ihrü thali anyüpiu li alikangnung ebo nünü yonü liba tsü yuje he amüiba wajüso. Nünü müise nü liba amüiba Tsingrangba Abüdongba jüso sürü kukhinü. Tsuzarü ko threlarü turü limitenü khutsiba. Shulüm Abüdongba Tsingrangba arühnü wanü Tsingrangba rü Bekulang tsü tingting, lu tsü nyi kang lile, tanye mahalong ya, kimale sawano, mahalong pa bekya, maku kang tena, bekulang tsü tingting, chenye lang sawano. Nührü, nü li, mi apüm lang tsüwang, yuse, atsa, yucho dide sopo, amüi tsurü adrong, münyi la changkang le, zawang yucho dide, yuse atsa sopo. Nü nü müngu chinge, ilang suro linge, ake ating tanye, nü yutsi tukang re, bekulang lu tsati, yake matsi lile, nü yutsi tang kita, nü nü ara tsatro. Nührü, nü li, mi apüm lang tsüwang, yuse, atsa, yucho dide sopo, amüi tsurü adrong, münyi la changkang le, zawang yucho dide, yuse atsa sopo. Amüwanung tinü, nü mükiting rüto, akang yutsi ti a, pangsi rangba chana, akang nü kuthsi, apüm kaku chacha, tsiti pikya kuno, acho mükutsi no. Nührü, nü li, mi apüm lang tsüwang, yuse, atsa, yucho dide sopo, amüi tsurü adrong, münyi la changkang le, zawang yucho dide, yuse atsa sopo. Ihsa atümungnü müdhe mission riwü sohba. Atümungnü ni tsa müdhe lile. Tsümnü lile. Amüdherünü du mah. Amümüdherünü du mah. Alirünü du mah. Ailümrünü du mah. Apümnü khütang tsa müdhe lile. Mission riwü sohba nguchi. Hütsüla ke yutse nye du yonung. Nü ko ihnü müdhecho roh-i, ih tsünü nguchicho khüta nguchiro. Nünü müdheba roh-i, ihnü müdheba roh-i, mission nguchi sülüm, riwü sohba nguchi sülüm, tu kheh kuro-i nguchiro. Müdhecho jing jing. Ya nünü müdhe la mission nguchi nguchire. O aching ya program ha che. Ta dura. Nünü, nü lasih khyang la lümchehnü, mission nguchi nguchinung a. Ih müwüche. Missionary nguchinungba ih müwüche. Tsalang fülilang, kijing kiku, ih müwüche. Chongcha rodonü, missionary di. Amümüdherü yula wü. Hiro mütsa pehsohnü. Chongbong la larang liba tsü throcheh hiro mütsa pehsohnü, nyecheh kangsohnü, Tsingrangba müdhesohnü, Jisu müdhesohnü, roba tsü mission nguchi khüdu li. Ihsa atümungnü müdhele. English film khüdu la Mission Impossible khüdu lile. Atümungnü thangle thsanung tsü. Ta tsü thangde, nünü tu thangchiro. Mission Impossible. The film itself is impossible in his mission. Mission Impossible, abi nguchiba, love chocha adila impossible tu amükange. Ta khode abinü tikinü, khütoi abi khyang chaliba nguchi, abi khyang nyümki chako wü sohba. Abinü nguchiba, tsü atümu tsü, abi sülüm tsü atsa tsü. Amükohba tu. Mükohchinung. Hallelujah. Ningaro wa Tsingrangba. Ahi chi ko di chi mala tere. Cheme ba be kala. Biba di tola. Yutsire biba. Tsingrangba. Biba board. Biba di tola. Mission board. Atsa di di eti ade biro. Are ko pika di aka. Yana waja ko yana waja. I will praise thee, O Lord. Ihnü nü nengsere, samajana khüdu diya ko tangko. Ihnü nü nengsere, ihnü nü nengsere. Ila singing abana, ihnü nü nengsere. Ike timasuna. Kanya marang kena. Ihnü singing abana. Ihnü nü nengsere. Ihnü Jisu müire. Ihnü Jisu müire. Ihnü singing abana. Ihnü Jisu müire. Ankhinü nüre. Wa Tsingrang, nü khyang dua nengse ko adichi amüla jüre. Minute akhi kya nü Jisu Khrista jingte lunglam kangba. Adisa thalinü, ihrünü, nü amüsaba yu khüdu. Tsung müsuthing, lu tseng itho lileba yu khüdu adedinü dikeh changdanung mükapte. Alung müzi tongkhu lümlong, apüm changpehjüba, nü nengla ihrü apüm, amüwanung amüla nguba bekhyah khüdu thsanung tong rükungba sürü ching dangkhidangnangre, uwa nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Ihnü, hiba yunü te aro trodanung shulüm, Bible, cho liba yunü Bible throcheh lile. Johan akhimüya arüh sangreba 5 ko sangreba 6. John chapter 4, verses 35 and 36. Today's our scripture portion, John chapter 4, verses 35 and 36. Cho müyü lipü mah khakyang chinung pü nührü choyo yu khüdu lile. Ta ihnü nührü te yore, nührünü tsungmüsu ting, lu tsü nyithoko ko mah khakyang chiko. 36. Sünü kharo abinü aming ngure ko lede akang nengdang asi khyübalongre. Hütsüta ashuba ko akhaba anyüh ting künyang tare. Abüdongba yu, yuchirü abinü alaa müwajüng. Hiba yu hi asi mah, Abüdongba Jisu Khrista alimih la lide nyümong khüdu abi lede liba mütam lanü amüdherünü yoba tsü kilometer sangrepü thüro shi wüba khanglang Saikar ko tsiba yangdi khüdu Jakob-nü atsudhre Josef khyang jüchoba well kih khüdu licho, kihkha khüdu licho, ako hütsüla kyashangnü pümpü Jisu-nü ihsa yangreko nührü la yangdi lang tsü adüzü Saikar lang chadung. Ako tsuba yongba khürü lih hirong-o ko monoti müdhe chako abi yangse khose hütsüba kihkha bete yade. Tikehchoba yu ihsanü lede changta rore. Abüdongba Jisu Khrista-nü khütapü mükyah mütam hitoi papa papa lipü hütsüba Jakob kihkha Saikar yang amünyi liba la kyashangcho. Abüdongba Jisu Khrista jingte anguchinung ti adrong li bekhyah aichi, suro aichi, nguchi atsa adrong nguchi role. Ihsa apüm yorütapü Tsingrangba khyang anengse jünung atsata ko atsalang. Jisu Khrista ko Samaria la to anyüh yu tsingdanü ako chodanü conversation lichoba hila khütang tsitsa ngure. Hiba bekhyah tsü phongkhu tsadi bekhyah-e, ako Bible la khütang tsitsa yo lile Passover, phongkhu tsadi bekhyah. Abüdongba Jisu Khrista hütsüba mütam la alaa tsü Samaria limih la mahkhang lo khüdenang Saikar yang amünyi bekhyah nyümong cho khütoi pümchonang mahkhang Jerusalem la bekhyah nyümong khütoi pümchonang. Patsü hütsü yangchi müwüre, tanye ihsa apümnü müdhe Jisu Khrista khüi Jakob kihkha bete pümcho hütsü bekhyah tsü phongkhu tsadi bekhyah-e, ako ledenü arüh Israelrüti calendar anengtsi papae. Tanye süla ihsa calendar aichinü la April cho-e, ako akhi amüdherünü yo lile. April cho apüm la ako yonung, ako hütsü arüh phongkhu tsadi khütang tsü mungba bekhyah-e. Ako hila Bible la, nührünü cho müyü lipü khanglang mah khakyang ronung-e pü yore, ako yoba tsü April cho phongkhu tsadi, April, May, June, July, August, September ko October. Cho müyü lipü arüh ledenü mah khakyang tsü September achangkalang mahkhang October adikehlang lire, ako hila asitsa amüdherünü yo lile. Ko Jisu Khrista-nü khütapü arüh te, monoti te, yutsirüti te yocho. Arüh lu thsarü adrongnü, tu bekhyah tu akyang lu thsaro hütsü arühnü müdhe lirü thsachonü. Cho müyü lipü adüzü adesü lile ko, lu nyinung bekhyah lile. Cho müyü lile, adesü bekhyah lile. Ako nührünü yore, tanye tsungmüsu tingho. Lu tsü nyitho lile, ako yo lile. Abüdongba Jisu Khrista-nü yongyaba tsü, hila, limih shutsa, physical, ihsa limih shutsa la nguchiba harvest, mah khaba hi nengdang mah, hiba adüzü, pishunü hiroko ta nührü limih shutsa la, ako limih nguchi nguyang la, ade cho müyü liba du mükha kyang tsü ronung epü münyilang, mütse nyilang nührünü yingyale ta ade. Sucho, lulang tsü ting, tsungmüsu tingho, ade mükha kyang lile, Abüdongba Jisu Khrista-nü tu nengdang yocho. Hiba yu arangcheh ihsanü, khüdu khanglang khüdu nyicho wünung mükapnung, bekhyah aichinü. Abüdongba Jisu Khrista Jakob kihkha bete pümba tsü, abi shutsa la yangkhoba tsü sü khüdu tange abinü tingke, hila monotinü lümko, tsuba yongba hiba rode, mütsu jücho, lango tsuba yongba pümcho ro yongcho tsü ai, atsinguba hila, lango tsuba khürünü, lango la tapcho tsü ai, ako yoko. Ta Jisu Khrista apunü, itsu yongba tsü, limih shutsa tsuba yongba hi mah, ta itsu yongnung tsü, iunü i riwüsohnung müthehcho ko, ko i riwüsohba nguchiba tsü, i nengdang hütsü adiuwe, ko i ade hila pümba tsü sü, nührünü nyeka, nyemüyang tingba tsü sü, ile iyo ministry, nguchirüba hila, Samaria la tü, nütanü khing la tü, akang ayung parünü, mükhi mücho, ako thanyinü, society-nü reject thsako liba, Samaria la tü, Saikar yang lanü, kikhanung zürochoba, Jisu Khrista, tsüla hütsüba target, hütsüba nü tingke la, khüta khüta nge ihnü, hitari nyitsarü amütsa te, ihnü, nyichehsohnung ko, abekhyah khunü, nguchi amüla nguchisohnung. Abüdongba Jisu Khrista mission dikehba, hütsüba Jakob kikha bete, Samaria la bete choda dikehcho. Nü mülange, nü taye, nü chomeko, tsameko, nguchimeko ko, Jisu Khrista-nü mümülangcho. Tange ashulanü Jisu Khrista hi sü, khüdubinü politics, abinü lüpcho müdhele. Mümülangcho, künyangnü longphinü, amütsarü khüdu, ihsa mükhare langla, yongkha yongyarü te, tasai yarü te, müpta yarü te, ichümit nimi zi charo wa mükünyangnung tsü. Tange nütanü khinglarü, amükhyu nyitsarü khüdu te, abi approach ba tsü, achingketaba, ako abi chichehba tsü, Jisu Khrista-nü khüdubinü politics yu, ashulanü. Abekhyah kikhanung roko, ko kikha yaba tsülanü hütsüba ki yongde tsü thali, khonung e ta ihnü jünung liba ki tsü nünü nyicheh ko hütsü yongcho e langla nü akang ayung mükhonung e. Ashulanü, nü Tsingrangba chah yutsingnü, ninglang yanglih lile ko, mümemi lile ko, mütsingyu. Tange hütsüba context bichinü, Jisu Khrista-nü chocho, yutsirüti anguchinung. Ihsa apümnü tarikba ko amütsarü nyitsarü tenü, amünyi hütsütanü, akhararünü, hütsüta yocho münyi, nütanü khinglarü, yochonü, nü yongkha yongrü yochonü, arüh za lasih thsamüla ronungba mah. Tange yutsirüti anguchinung, Jisu Khrista-nü khüta policy baba baba bichicho, anyichonung hütsüla, kele, ko, khode, Jisu Khrista ko, nütanü khingla tü, Samaria la tü anyü choda yuchicho, monoti tsuba yongba li hiba zürode, ngekacho, nyemüyangcho, chünye tu khüta, tuba, hiba, amünyi larü te Jisu-nü hitoi rata choda rorü, ako yochoba ihsanü khütang tsü nyicheh lile. Samaria la tü, Abüdongba Jisu Khrista chahnü, amonung amüla nguko. Amülichi amüla nguko hütsülanü, abekhyah nü lede bikho rüchiba, shinga tsü, pehjüba khanglang. Abekhyah yanglang, shangnü chüducho, ako Saikar yangdila. Müyutsirü, Abüdongba Jisu Khrista mümüdherü apüm te, ai rong, rong, rong. Ihnü Messiah shiroko, ako, imünyi apüm yoko, abinü. Rong, ako, arühnü ta ko, züro chiyacho. Saikar yangdi ko yorüta, yangdilanü nyitsarü khütoi züroba yanung, züro yanung, ihsanü imagination, khode, Jisu Khrista-nü monoti te, itsu yongnung tsü hütsüeko, hütsüeko ko changta ro yo yade. Chongyingnü nyitsarü hütsütoi ro yarü tsü, Jisu Khrista-nü, tsungmüsu ting. Nyitsarüti tsü ting ho. Nührünü chonu müyü liba du mükhanung eba yingyaba, limih shutsa mükhaba, ihnü hütsü nengdang yorüba mah. Tange ade, sü lasih thsamülaba tsiko, abekhyah khümchoba tsü, abekhyah tsü liba tsü, Abükyü akangcheh nguba tsü, Abükyünü chadu, Saikar yangdi la, tsingyuba, yoba, yuse atsa tsü piba nyinungba, nyitsarü hitoi tsele. Tsung müsuthing. Ade mahkhang e, chonu müyü yingdaya, aronung kang yingdaya, riwüsohba nguchi hiko khanglang du nguchinung ko yingdaya. Tanye ade hiba bekhyah lungpi künyang nyitsarü hütsütoi roba, arüh nengdang nyekhejanung tsütale. Monoti te. Ako sürünü, nyekhejaro, nguchiro. Amingure ko, amingure. Arüh sangreba throla khütang tsitsa ihsa te yolile. Amnüla yangse hose rü. Amnüla pamaling lirü. Amnüla nato rü. Amnüla nangping rü. Amnüla kheja rü. Amnüla jingja rü. Adrong liba, tueba atu nengdang lümrore. Tueba khabalong nung du lümrore. Abüdongba Jisu Khrista-nü yoba tsü. Thingre, ade mahkhang chiko, hitoi nyitsarü shiroba, tsung müsuthing. Abüdongba Jisu Khrista-nü, lu tsü nyitho lile. Lu nyitho lile, anguchinung bekhyah chiko. Tsingrangba yuse atsa sopoba, aka Philip-nü. Saikar yangdi Samaria limih apümla Tsingrangba yuse atsa sopo. Hütsü nyümongtinü dikehba, Judarü, ade Israelrü, ako Samariarü ko yonung. Juda, ako Samariarü tsü khüdupinü mütsuketaba, arüh müke mükhutaba, ako arüh müshirütaba, limih shutsa la müthenyetaba, arorü tsataba, licho. Tanye khode, Abüdongba Jisu Khrista-nü, Samaria la to hiba kikha la shirücho, abükyü khunü, Saikar la liba. Monoti nyitsarüti adrong Abüdongba yanglih jingchocho. Ako hütsü nyümongtinü dikehba, hütsüba bekhyahtinü dikehba Philip-nü tsingyu dikehchoba, tsuketachoba, ketasohchoba. Nü tsü yuse atsa hirü. Nü tsü Abüdongba Jisu Khrista nengla nohlüm kherü atsa thsanung tsatale ko hiba yukheh tsünü khütang tsitsa yore. Tsung müsuthing. Nünüsü tu ngurorü. Nü bete falilang tsalang, belang khanglang, tunang anguchinung khüdu la ngunung mah do, nünüsü, tsung müsuthing a, hita du pümlongba mah, Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa dsichehba tsü. Lang khüdu la, achongcha, pamaling, lümdanü, longri, anüla, adela, changka, koko, lirü nengdang, nü akang khaku jüjünungba, ako hütsü riwüsohba, nguchi. Atu nengdang taying, adenü, nguchibeng, mahkhaba, limih shutsa mahkhaba akyang la ronung, tsinung, ta Khrista-rü mahkhanung hila, ade, ako chengenü, nguchibenung, lu tsü nyitho lile. Nünü tu nguchinung, hütsü throcheng, Abüdongba Jisu Khrista-nü tronung. Ihsa lithro yareba tharoba alümchinge. Ihsa mission ministry thare keuba alümchinge. Khode Thezarü lazarü khüdu kang thare ke rünang adela matric pass thsaku. Lümjing tsiko, college la züdu beko. Hiko, hiko, hiko. Adela tore, kuthsi mühle. Adela tore, taya müsu. Ihsanü mükohnung ere ko chorü adrong lile. Tanye Jisu Khrista-nü. Tuepü chomüya nengdang yingyaro. Tanye chanye, tsung müsuthing. Ade anguchinung hito yobaba, parü tsatsa ta, pamaling ta, khüta ko hütsüri nguchinungba lide, ihsa la, ichu kukhi la, ija akang la, hiko du, hiko du, mahkhanung tsü, hitanung tsü ko yingyaba tsü. Ihsa alümthingnung amüla. Abüdongba Jisu Khrista-nü yochong lile. Nührünü khode amnü amüsa khechonang ako yo lile ko. Hiba amnü amüsa khechoba dunü amnü ataba tsünü du, wükonü, chah liba monoti nengdang, nü shiki shonung ako tsünü lümnung mahla, ije chah nü chah amnü amüsa ataba tsü müzeh ta shila, nü kukhi nengdang du lümthing, nü lithro nengdang du lümthing. Linung mahla, chah liba amnü nengdang khodesü mülümchehnung. Tunüo Jisu Khrista-nü akhudi amnü amüsa khechong, hütsübüdunü Jerusalem, Judea, Samaria, ako limih apümlang. Hütsüko chanye shibülungrüti, Sangtamrüti. Abüdongba Jisu Khrista-nü lu nyitho lile, ako yoba la, no lüm mükhenyo, hiko du, hiko du ko lüm ya, ako hütsüla arühnü nguchisong, ihsa no lüm la, hituma he, ihsa la, ako müru tsa lümba likhang la, hey, amna amüsa mühle. Amna nü münguchi, yujeba amna tsü mükhecho, chaliba mono te nengdang, shomangsa, ihnü, amübü rorüh te yoko. Chakangkang cho taku khutsiko, January to September. Cho taku la, nyümong khütoi nang 30, 31 days, 29 days plus thang. Hütsüba nyümong la, nünü, chaliba, amürara la liba, Jisu Khrista, münyicheba, nyakha tu nengdang dusü, cho taku la, nünü nü shaki sho mülio. Nü shaki müthre thingo, shomang amübü rorüh te tsingthing lichoe. Chanye rorüh te sü ihnü tsingthingre. Chaliba mono. Parala foreign lang neta, India lang neta, tunang neta ro tsingyo rüba, ye, arühsa arüh nguchi. Ashi mukhong lang nü tunang rore ta, ye, arühsa arüh duty mato. Kusham rorüh, ya, tikere arühsa arüh duty mato. Hütsü nengdang yobarü tsao. Hütsü nengdang chochi tsurü tsao. Tangi ayong lang nü la lümthingba. Arorüh apüm nü shirorüh apüm tsünü nü mi tu suro la lirü nang müthe lere. Nyiche lere. Kila yochoroi. Ashula mama chenge kang ihnü ita tila lirü tusü o ko makap tingrü sanung mara kharala. Tusacho. Tsong müsuthing. Lu nyitho lile ko. Nyitsarü hütsü do yangse kose Jisu yanglang, Saikar yangdi la nü roba tsongu. Anguchinung hitoi lile ba yorübai, chengesa hütsüta lile. Hütsüko ihsa apümnü, kukhang khangtu yobo jole. Nokang la, ihsa lithronü nguchinung, ihsa lithronü missionary müthe chaba nguchi yasoba. Nokang mission field, ako nokang la nguchi yaba missionary. Tsali nengdang nünü, chola, nyümong khütoi dangkhidangnang jo thingcho. Tripura la, lichongba nengdang, cho khütoi dangkhidangnang janung nünü nyingcho liro. Tripura tsü ihsa mission field. Nokang tsü ihsa mission field. Hütsü mission board nü rükurüba, tsi tu nü rükurüba mala, pechang. Hütsüta yingya lümba tsünü, nü shaki müshorüba. Tangi Yakobe, achachi yochorünü yochoroi, achanga nyümong la, Abüdongba Jisu Khrista nü, nührü mission board, tsi khütoi khapalong liro, nührü lithro crore khütoi khapalong liro ko yangchi müronung. Yuje thingnü. Bible la thaliba tsü Abüdongba Jisu Khrista yula atakhocho khüdusü mükhu tsinung. Tikehnung. Koma atakhocho dot khüdumi mükhu tsinung. Nü yanü nyümong khüdu yukhaba la yaba o yuje nung. Reverend Thridong nü yoba sü. Bible la yoba sü. Kuthsi yangchi müro. Apa yangchi müro. Ihrü lithronü, ihrü mission board nü. Chaliba mono khütoi nü pulongcho hütsü thing ro müsule. Hütsü thing müsule ba tikehnung ko nyümong khüdu. Manu beba linung. Hütsüko ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista jingte. Ijo wüko nü münguchinge, ijo kuthsi nü nguchi yale, khütang künyangre. Dangkhidangnang la support thsang, moral support. Münyamdanung. Mission tsü hütsü parü hita du arüh nguchisingnung tunangnung ko tachoja. Tangi ihsa ashimukhong ade du hariri parü khangde ira chiraba. Parü ashuti be ko nagarüti sü ihsa Sangtam yucho, Sangtam lithro di münura ko. Abüdongba Jisu Khrista nengla ihsa. Kang yareba tharoi chakangnü, kang müya liba khanglang, Golden Jubilee ihsa lithro mungnung. Hütsüba Golden Jubilee mungde. Yu amütsa khüdu. Ijo Dimapur town lanü surorü theology khirü khütoi charo sonung. Dimapur town lanü nümüsurü tsuzarü khütoi missionary müthe chanung. Dimapur town lanü nümüsurü likhong lirü. Yanglang mütsinungrü, kutsa lirü, phara kula lirü, tax la lirü, tsinung kole. Ta hiba town la, kutsa müshe chinungrü, tsurü, nirün, yolanü, theology khirü khütoi charonung, missionary khütoi charonung, hütsü du chanung ko. Youth camp, langenü, kunuti, sianya sang shibulong kheraba, ako hütsü, siasang shibulong kang, sianyepü thanyang la, parü yanglanü roko, lirüti künyang ta amüwa nguba, hilanü turning khecheba, yanglang Christmas tudi tsibenung. Christmas pekya khila thsanung yojanung. Chacha la anxious yo jünung, mühle. Dimapur lanü surorü, tsurü nyirü la mühle. Siasang lanü, nye thanyang hariri. Hütsü sukula khangdi bamrü. Hütsü sü lithro la nola mükhecherü. Aparü la mükhi müchorü ba mah. Dimapur suro nyitsarü Sangtamrü, kushirü lirüti, tsurüti, ije mission khütao re. Pehjüba tsinungrü tsü nührü yangdong lile, nührü lithro lile. Mükap nguchinung ko. Tangi changi, hiba mission ministry hi Dimapur town la lithro nengdang. Hütsüko ihsanü ihsa lithro pohki. Nü kulanü, missionary khüdu chüro, theology khirü khüdu chüro soro. Thanyang jobali chide, ihsa lithro lanü, ade hila shikhe khi thsarü. Ihnü lümcho, kukhi asang müyadu kulirü thsae ko, Dimapur town la. Ta pehjüba tsi khangnungrü mütsie, theology khirü nge. Ihsa hilanü mücha atsa müchürochehba. Youth camp, hitoi lange, kuthsi bekhyaba. Yangdongti lithroti lanü ro shibülung barü akongu tsiba. Ije tsurü la amüwa müngu, ije tsurü la youth camp la müze. Target thsaba suti la khyüchaba. Khangrü, hostel la wüko lirü, nguchi la yarüti ayonung mükoko, tangi standard, khüdubinü ko khangdi, tsuba yongba atsa tu tap khangdi bamba, zichehba, Sangtamrünü, nü tsurü mümüdhe, Nagarünü mümüdhe, khangdi tapüm sonü, youth camp lang müdhe changa. Chongcha songa arüsa khüdubila, ngicho songa. Tuepü hana kero ito, aya angaba to, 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 kula lirü lima to, singba hozaro chanung ma to, hita tapnung ma to, kula to khangdi bamba tsü atsa mare. Hütsüla tusü aurü atarütinü mission nguchi. Atsa tsü nguchi dikeh nga, tsuzarü nengdang tusü. Tuepü, parü yola, tangi me, tangi apalang rore hitoi amüwa nguba, icho penye tsuzarü la amüwa münguba, tusü chore. Tusü cho, ihsa apüm Abüdongba Jisu Khrista jingte, hiba riwü soba nengdang, lango, tusü nguchi atsa nguchiba, Khrista anyübirode künyang longpi nohlüm atsa khyünung, changi, ihrü kukhinü, changi nührü kukhinü, atsa lango nguchiba tsü, riwü soba nguchi nengdang, Abüdongbanü la thayo yo bole, Abüdongbanü la lümkeh lile, hütsüko, Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la akongu lu hitoi nyitho liba la tsü, nohlüm atsa khyürü khüdu khüdu thsangnü. Atula münu benungko, tunüo khila, chünye iyo, amüi nguchinung, chongcharü khürü pha ihnü tronung, amnü khürü tronung künyang wünung, chünye iyo amüi nguchinung. Atula ihsa yo müthsanung. Atula parü yo thsanung. Hütsüko atu nengdang, taying, nguchi atsa nguchinung zanü, Abüdongba Jisu Khrista-nü yo choroh-i. Tsong müsuthing, lu tsü nyitho lile. Hiba lu tsü nü nengdang ashu la müthsange nü kude thsanung kohle. Nü jingde thsanung kohle palu jiye shidam. Yoro choroh-i, dangkhidangnang, kuthsi, nyükhe, thraze, moral support nü. Chaliba moro nengdang nü shiki shocha khangla nü nengdang mission nguchi atsa. Ihsa lithro mission board nü akohbe müthesohcho kyo missionary anyüko theology khirü rüku, anüto rükhürü rüku yaba hütsüla nü kuthsi zele hütsü khütang atsa. Ta arüh nengdang nü shiki shoba tsü adrong tenung. Abüdongba Jisu Khrista neng la akongu nohlüm atsa kyo. Bekhyah atsa chonung nü. Bekhyah hiroh-i ade khingla ihsanü parü tronung nü. Ihsanü dangkhidangnang jünung. Ihsanü nyükhe jünung. Ako Abüdongba Jisu Khrista-nü. Abi anyübirode, well done. Müso atsa kulirü. Azikyah la ihnü nührü lithro, nührü ministry khyang nyümkeh jüchoba atsa hitoi nguchiko. Hütsüko ihnü apüm nührü khyang jüre. Tsong müsuthing, lu tsü nyitho lile, ako hütsü kanglungrü, neng uzanü wü münguchinung, ta Sangtamrü nengdang lu nyitho lile. Ihsa lithro nengdang, mission field anyüla müthehchaba. Ihsa lithro nengdang, amünyi la ashu la, nguchi dikeh yalenung, müküpnü nohlüm atsa kyo. Abüdongba Jisu Khrista jingte, abi anyübirode, tside müthsaba amüwanung la wünung müküpnung ko, hiba yu khüdu khunü chechore, Tsingrangba-nü yuchirüti apüm ala müwajüng. Amen. Tsong müsuthing konü yunü chachake amüsa azengtacho lanü throchehnü ihsa khyang nyichehsohko. Tsingrangba-nü nü dikehba la ala müwajüsohng. Ihsa apüm amüwa nguko konü longtire. Ihsa thapcheh thamnü roko. Hila chünyangnü dikehba khanglang program khüdulanü dikehba nohlüm papa ti khütoh-inü ro nohlüm la khyüchako. Nührü apüm te künyangre. Tsingrangba-nü nohlüm khyürü müipi hütsü müwajüsohng.